Kwamba ũguo nĩ kĩthenyanĩ. Nĩmwĩthaa mena Zimbabwe wa Kĩsio. Masyĩtwa ma wathi nĩmo maingĩ kwĩ ala makwa. Sawa. Wasiwasi ye mwĩthaa Maximila. Wathũkũmaa ĩmwe Yatta. Sawa. Yatta yaĩ, ĩvinda yĩu Yatta yo yaĩ kambuni ĩla yaĩ kw'o. Na venye namwetie Yatta. Sawa. Lakini mbali na kũmweta Yatta Wasiwasi, tweka accident Yatta, ĩla ĩtawa ajali ya wana Yatta. Nĩ ndiyeyĩw'aa. Na kũya marodi. Lakini Wasiwasi twaĩ nake ngalĩnĩ ĩmwe. Sawa. Nĩ naĩ mũndũ wa Wasiwasi no wesie kũnzũvĩa, na syĩndũ syakwa nasyĩthĩa syĩ na Wasiwasi. Simũ, kĩla kĩndũ kyonthe. Wasiwasi anzũvĩaa nesa, nesie vindũka nethĩa ndĩ na Wasiwasi wala mona. Sawa. Namũtambũĩa vu. Sawa. Nĩyete ngewa sya Wasiwasi. Sawa. Ũu Wasiwasi namũtambũie mbaa na kũthũkũma Yatta. Tweka accident nĩwe wanzũvĩie mpaka nesa kwĩyĩw'a. Mwangalawa. Mwĩkeseka mũtongalawa. Nesa kwĩyĩw'a, ĩthĩa nĩwe ũkuĩte syĩndũ syakwa. Simũ, kĩla kĩndũ kyonthe. Kwoou nĩtwendete kũmaza Wasiwasi. Kwani ũna wathi ũla kwo, kwo ũna mwadedikĩa ngati kwo thunu ũla ũna mwendete we. No ne wavĩ mwadedikĩa ngati kwo thunu. Esa. Nĩwala. Aya, kwoou nĩtwendete kũmaza Wasiwasi. Sawa. Taini. Kĩla kĩngĩ kyonthe nĩ kya ini. Kava na ina kyo nĩ kya ini. Sawa. Aya, nyambĩe na ngewa mbingĩ. Mike Mutungi, yando. Tũkũneyeni maitũ vaka kwenda kũka kũkũmaza Wasiwasi. Nĩ sisi tũmoye, ange tũinye sonoa, na ndatũnenge kanisa mwana, ĩnĩ meke ĩla program. Atũamina. Tũvange wapi kĩtũ ĩtĩwa? Nũka kĩtũ. Nũka kũmĩola. Kĩtũ kana la. Aya, kũvanga kanisa nĩtũvanga kĩu. Ĩngĩ na atana nĩko. Ambe nĩ